Halo guys, penonton channel Gorontalo Kreatif. Di video kali ini, torang sama-sama lia dulu ini, apa dia pe nama ini, ya? Geng motor. Geng motor ojek jagung yang ada di kampung ini. Jadi, dorang ini ada satu, ada beberapa kelompok, dan ini satu kelompok geng motor, ya. Jadi, geng motor ini dorang positif, bukan geng motor di jalan yang jaga badola-dola. Ini geng motor jaga baangka-angka milu dari gunung sampe di tampa jaga baperontok akang milu. Jadi, kalo umpamanya ada milu yang susah dijangkau, dorang ini yang mo pi baambe itu milu. Baru dorang pe motor-motor ini, motor-motor ini juga kaliber. Jaga bapanjat-panjat gunung ini motor. Ini macam ini de pe contoh, babalap-balap dorang. Jadi, ini dorang ini tiap hari dorang pe karja cuma bagini. Untuk satu motor bisa muat untuk 3 koli jagung, ya. Untuk jarak yang dorang tempuh juga tidak mudah. Jadi, ini jaga balewat-lewat apa tu, gunung, tebing, bagitu. Baru jaga lewat-lewat koala. Dan dorang ini macam sudah terlatih skali babawa motor. Ada sampe 4 koli, sampe 5 koli yang dorang mo muat satu motor. Macam yang bagini ini ada 4 koli, kaliber skali. Dari gunung ini sampe di rumah da muat 4 koli, ada yang cuma 3 koli. Dan untuk sewa 1 koli untuk ojek jagung ini, itu berkisaran dari harga 5.000 sampe dengan 10.000, tergantung jarak, apa ya, jarak kebun sampe ke tempat penumpukan jagung yang mo ambe kamari dari kobong. Seperti itu. Kebetulan ini milu yang dorang ada ambe cuma dekat dari rumah, tapi mo balewat, apa tu, balewat gorong-gorong dengan mo lewati juga pece-pece, gunung-gunung. Nah, jadi dorang ini macam sudah profesional mengendarai kendaraan ojek jagung. Nah, kalo teman-teman mo suka mo balia do pa dorang pe komunitas ini, dorang pe komunitas ini komunitas geng motor ojek jagung. Kalo ada di Sukamaju itu ada tiga kelompok. Ini salah satunya, ya. Ini su selesai, ya, untuk jagung yang sekitar 70 koli, cuma dorang ada angka kamari rabu-rabu. Cuma sekitaran, ya, paling lama 20 menit dorang ada bale-bale akang ini milu. Oke, teman-teman, so dari tadi ada bacerita, jangan lupa juga klik subscribe ini channel supaya bisa berkembang, ya, supaya bisa berkembang ini channel ini. Ini teman-teman ini yang so abis baojek kamari dan so tinggal baterima de pe upah. Oke, torang jumpa kembali di video-video selanjutnya, ya. Jadi, kebetulan hari ini saya baku dapa dengan geng motor ojek jagung. Oke, bye-bye.